Bơni pơpŭ ang kơ Khua Yang Adai. Čih yơh hrơi đŏk hrơi mă, amăng thun đăo črăn sapăn, mă mơ̆ng glông 34, laih anŭn kơdrăp črăn dua păn, glông sa, ƀing ta mă hrŏm. Anai tơlơi klă pơmơ̆ tui ơi Markô pơm yang. Ơ ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yua ƀing ană plơi pla tơm ƀing čuăt tui, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng tui Kâo, lui bĕ ñu pô, glăm bĕ kơyâo bơrkal ñu pô, hăng tui Kâo. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ gơñu: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, amăng ƀing pô dŏ ƀơi anai, hmâo pô ƀu djai ôh, tơl truh pơ boh dêh čar Pơtao Adai rai hăng kơdrưh kơtang. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Tui anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơtă lui laih kơ ƀing ană, ƀing plơi pla hăng ƀing čuăt tui gơñu. Tui anŭn ñu laĭ: Hlơi ƀing kiăng tiŏ tui Kâo, lui bĕ ñu pô, hăng tui Kâo, glăm bĕ kơyâo bơrkal ñu pô, hăng tui Kâo. Tui anŭn yơh ƀing adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta tui anŭn mơ̆n, ñu pơtă lui laih kơ ƀing čuăt tui ñu hăng kiăng kơ tiŏ tui gơñu, hăng tui Yêsu Khua. Ta tui anŭn mơ̆n ta. Yua kơ ta ană mơnuih, ta lu biă mă amăng tơlơi kơƀah mơnưh dur mơ̆n. Samơ̆ Yêsu Khua ñu čih lui kơ ta, Markô ñu čih lui kơ ta, hăng tơlơi yun mơak, hăng tơlơi Yêsu Khua ñu tơm lui laih amăng lŏn tơnah anai. Ñu brơi ană ñu dŏ trŭn amăng lŏn tơnah anai, bŏ blơi hăng tơlơi mơak klă. Či anŭn yơh ƀing ta tui bĕ hăng Yêsu Khua. Ñu či laĭ: Lui ta pô, ƀu djơ̆ lui ta pô biă mă ôh. Samơ̆ ta lui bruă sat, bruă răm, ta lui hĭ abih. Tui anŭn yơh ta kiăng khăp bĕ ƀing ƀun rin hin tap, ƀing dŏ mơnă ta teng nao čuă wĕ, ƀing djŭ djuăm dăm ruă. Či anŭn yơh hăng tơlơi ta tui Yêsu Khua. Tui Yêsu Khua. Anŭn yơh hăng tơlơi mơak klă. Kiăng kơ sang anŏ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Khua Yang Adai mơ̆n, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n, hăng tui Yêsu Khua, anŭn lah tơlơi mơak klă biă mă. Laih anŭn dơ̆ng ñu hmâo laĭ dơ̆ng tơ pơ anai dơ̆ng, črăn dua păn glông sa. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, amăng ƀing pô dŏ ƀơi anai, hmâo pô ƀu djai, ƀu djai ôh, tơl truh pơ boh dêh čar Pơtao Adai rai hăng kơdrưh kơtang. Ñu či laĭ kơ ƀing ta. Či Yêsu Khua yơh pô rai amăng lŏn tơnah anai, ñu ƀu djai ôh. Samơ̆ hmâo ană mơnuih ta ñu dŏ kơƀah mơnưh dur mơ̆n biă mă. Ta ƀu thâo ôh Yêsu Khua mơyang mơsêh. Samơ̆ ta djai ñu, ta pŏng ñu ƀơi kơyâo bơrkal. Tui anŭn yơh, lĕ lơ̆m ñu djai dor ñu, tlao mlam amăng pơsat. Laih anŭn ñu tơgŭ hơdip, ñu đĭ pơ kơtlung adai, ñu dŏ kơ hnuă Ama Adai. Ñu djă abih kơdrưh, ñu rai kơ ta hăng ñu pơƀuh glaĭ kơ ƀing čuăt tui. Hăng ƀing čuăt tui ñu kơnăl mơ̆n Yêsu Khua, tơma ñu ka ƀu thâo ôh Yêsu Khua hă lah pơdah yang rơbang. Tui anŭn yơh ñu mŭk kơdrưh kơtang biă mă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta ngă tui wĕ bruă anai, bruă tơlơi mơak klă biă mă. Yua kơ ñu pơƀuh laih, ñu djai laih amăng kơyâo bơrkal, ñu tơgŭ hơdip glaĭ dơ̆ng. Laih anŭn ƀing ta tui anŭn mơ̆n, ta đaŏ đơi ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ drơi jăn ta ôh. Ñu hmâo laĭ laih drơi jăn ta, tơkeng ƀơi lŏn ta djai amăng lŏn. Ñu laĭ bơngăt jua jing yang tơlang jing lŏn. Ñu hmâo laĭ laih kơ ta. Tui anŭn yơh ƀing adơi amai adơi ayŏng. Ta triăng pŏk hră hiăp Adai wĕ, dah ta mă tui hăng tiŏ tui Yêsu Khua. Ta tui ƀuh Yêsu Khua hăng hrơi ta tuč rơnuč. Hrơi tuč rơnuč anai ta či kiăng khăp biă mă. Hăng bơngăt jua ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tui anŭn yơh mă mơ̆ng ta dŏ hơdip jing jai amăng lŏn tơnah anai, ta tui wĕ Yêsu Khua. Dah ta hmâo hăng tơlơi mơak klă, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hăng sang anŏ ƀing ta. Lơ kơ jơ̆p jưh kơ bơni hăng pơpŭ ang Khua Yang Adai. Bơni kơ ƀing adơi ayŏng adơi amai dŏ krao hmư̆ hăng tơlơi hiăp Ama Adai ñu pơtrŭn bŏ blơi amăng lŏn tơnah. Bơni Khua Yang.